Selamu aleykum. Înşallah şima waş îz. Ewta mersela vana, ayît bi ziwanê ma bizanbo. Goşdar înşallah memnun beno. Vanî zemanê verê de polê Serhedî de yew mêrdimo feqîr beno, vanî zaf feqîr o, vanî çew dê zî çin o. Vano yalanîz o yo, yew lacê jê, yew cenîya jê, yew zî vistewrê jê esto. Ey vano eno mêrdim malê jê çin o, daîma şono sinir tîcaretî, şono manê Îranî ra mal gêno ano, Serhed roşeno. Eka vanî sinir tîcaretî, verê vatê binê xet. Yanî şono binê xetî ra mal gêno manê Îranî, ano polê Serhedî di roşeno, pey îdarê xo aywa keno. Ey rocê o yo lacê xo no û vistewrê xo pîya şonî. Wexto pîya şonî binê xet ra vêrenî, zeftî Îranî în tewşenî. Zeftî Îranî în tewşenî, benî dekenî hefs, în mehkima kenî, îdam qerarî danî jîn. Ey cenîya jê payî vindena, nîno, roj dê, di rocê, aşmê nînî, ey cenî şona persena ay mêrdimêk şîro binê xet amo, îna vana ke, vana mêrdimê min, mêrdê min û gedê mi la birayê mi şî nameyî. Vana cay şima yew xeber îna nêgirot? Ê ayo vano, vano mi xeber girot, vano dekerdê hefs, vano 5ê gulan zî îdam kenî. Ey cenêk bermena, cenêk gêrena, persena, xo rê paşaport vecena, vana şêra binê xet hetê şayê Îranî, belkê în efo biko, ez rîca bika, ez cenîya. Cenêk paşaportê xo virazena û şona binê xet polê Îranî, şona bolgê Îranî, persena vana kê şay, kura dû sara şay, ez yok vaj filan şehîr dû, şona ay şehîr, şona qesra, saraya, berê şay ver. Ey cenêk na nêzana. Farisca nêzana, cenêk yalaniz kurd de û zazakî zana, di hebî ziwana zana. Cenêk şona dana berê jêro, berdevikê nihay, berdevikê şay ya tewşîn, tira cigirênî, ey veng şono şa, şa cor de winên, vana a cenêk vana se, vana yena, vana ez to rê qalî kena. Vana veradê wa bêro. Cenêk şona der, ey cenêk niha nêzana. Fariskî nêzana. Û şa zî ne kurmancî zano ne zazakî zano. Wêra veyndan, yew kurd yeno tercumanê keno. Wexto tercumanê keno û cenêk şayî ra vana, vana şayê mi, Allah emro bi derg bido to, to mêrdê mi, lacê mi, birayê mi tewiştî. Eyna vêşî tu kesê ma çin o, qay Allah enî ra verad. Vero gêrena, şa vano, vano qet'en, vano çarê jê çin o, vano eno bê nihay, bê emir hamey kewtî binê xet, ma în tewiştî, mehkime daw, îdam kenî 5ê gulan di. Ey cenêk vana, madem kî ay to qebul nêke, vana ez yewna rîca to kena, vana vaj. Vana hiç olmasa manê enînan di yewî verad. Ey şa dişmîş beno, va hadê temam, vano mi yew xatirê to da, xo rê şo mana bigêrî, heme hîrîna ti kam de gêna bigî. Ey cenêk şona mêrdê xo ra hewnêna, lacê xo ra hewnêna, şona destê birayê xo gêna yena. Vana mi eno girot erd. Şa vano vindir, ewta di yew elemat esta, vana qey, vana mêrde ney bira, ney bira. Vana bonî şayê, vana Allah emro derg bido to, vana mêrdê mi, vana za baş o. Vana hemalê kerdê, ma weye kerdê, kê xo weye kerdê, ema vana çare tede çin o ha. Vana ez 45 serre, ti eyro ê bixeniqinî, belkî to dîk ez zewcem, yewna mêrde girot salih bi, belkî mi bira eno xo vîrî ke. Vana birayê, vana lacê mi zî qesba min a, zaf tira hes kena, belkî ez heta bimira ez xo vîrî nêka. Vano de wexto 45 serrî emrê min û to dîk ez zewce, Allahu Teala het zavî to di yewna gede da mi, belkî min û lacê xo vîrî ke. Ey vano birayê mi, vano tu aqreba ma çin a, eno bira tena o, vano pî mi zî merde o, ma mi zî merde, çewê ma çin o. Vano belkî eno giroto erdo bizewicî û aqreba ma bibo. Semedê aywa mi birayê xo erd. Niha vano, çî vano kî şah vano, vano ti zaf yew cenîya aqil a, vano ti kure ra ya? Cenêk ez vana, ez vana, ez niha di roşena, Serhed roşena, vana eslê mi ez Mezopotamya qralê Zazayan a. Subhan qralî ra vana. Ez wêra de vêk bîya, vêk kerda erda Serhed. Ê qral vano, tamam. Vano Subhan qralî de vano Zazayan a, cenî aqilî zaf î. Vano tamam. De vano hadê şîrî şima rê oxir bo. Enî yenî, yenî niha de vêrenî, xet de vêrenî û yenî şonî kê xo, kê jîn Serhed o. Serhed zî ma tira vanî Axirî. Nameyê jîyo verîn zî ma tira vanî Qaraköse, şarê wêra vano Qarakilîs. Serhed zî wêra. Ana yenî şonî kê xo, ey rocê ha zeman epey aşmî şonî, rocê xwazgunî cenêk yenî, cenêk zewicnenî. Cenêk zewicnenî, ey tabî kî cenêk feqîr a, ayk bêro ya biwaz, o zî feqîr o. Cenêk vêk kenî danî mêrdim, ay mêrdê ja, namê ja zî Emîn o, eno ke newe zewicîyawo. Şono xo rê yabana îzim veceno, ano pazar de roşeno, îdareyê xo aywa keno. Ey rocê şono kora, daran birneno, îzim dera keno, dar kuena, piro gunena, mireno. Ey wexto ke dar piro gunena, zewacê cîn tam yew ser filan vêrta. Ey ena cenêk zî hemle ya ay çax. Ey şo zeman bê zeman new aşmî qedênî cenêk xelisêna, Allahu Teala yew gedew lacên dano bide. Allahu Teala, cenêk zî gêna namê mêrdê xo, lacê xo ra nana Emîn. Cenêk, ya zî şona xo rê kora îzim arê kena, derzî rê wegêna, ana pazar de roşena. Ey rocê ma tira verê vatê eşxane, eka vanî loqinta. Yew eşxanecî yeno vano cenêk ra, vano ti her ro ewta îzim ana roşena, ewta vindena. Vano ti derzê xo çand dana ena îzima xo? Cenêk vana ez dana çer kaxdî. Ey vana her ro ber eşxanî ver ro, ez hîrê û nêm dana to. Hem to rê rind o hem mi rê rind o. Ne ti nîna ewta nêvindena, o her ro xo şo be. Cenêk dişmîş bena, vana tamam, vana mi rê zî rind o. Cenêk her ro şona îzima xo vecena, ana wêra ronana berê eşxanî ver fînena, paranê xo gêna şona, şo zeman bê zeman gedê ja beno şîyê sere. Gedê ja henî beno şîyê sere, ey axay, qralê Serhedî, keyna jê zî hînî xişin bena. Veynda wezîranê xo dano, vano wezîrênê mi, vano bonî mi ra bonî. Keyna mi de xişi bîya, reşît bîya, bîya bolix, bolix çaxna. Vano ena keyna mi, vano sewbîna qralî axa yenî, vano ez qayîl nîya bida wêra. Vano ez qayîl a helqê mi bo, çewirê mi ra bo, êla mi ra bo. Ey vano bo mi ra bonî. Vano veynda delalîyan dê, vano wa verê, ay ke xeber vila kê, tira dê delalî daynê nahir dawlo, vatê dom, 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 dom. Vatê axa vano, pey vatê wa însan goşî ro bide. Ey enî gêrenî mehla mehla, şehîr şehîr suk bigêrenî, o rocê hemînan a vanî, o yenî ke. Ey axa zî vano 29ê aşm de wa her kes bêro odê mi, kam terbîyê jî vêşî bo, ez keyna xo dana ay. Ey neyse, niha veynda axa, veynda wezîran dano, şima her kesî ra va siba yenî, vano e. Ey vano bonî mi ra, wezîrî vanî, vano axa, vano wela yew mêrdim wêra bi, vano ma tira va, vano nîno. Vano kam o? Vano to dî, vano Emîn bi, vano hemal bi. Şînê kora, vano îzim erdê rotê, vano dar piro guna, merd, vano wexto ke merd, cenîya jê hemla bî. Vano ay gede bîyo, eka bîyo şîyê sere, vano ma tira va bê, va wela ez kura ya, axa kura o, ez nişna citê lasikan pay ke, ez heta şand veyşan gêrena, ez nîna. Va ma ra vato ez nîna. Vanê ney şêrî tira vajî wa bêro. Ey enî mêrdiman berdevikan erşawên tira vanî, vanê axa vano ti gerek bêrî. Ey la vano ez boş yena, ez feqîr a, cilêm diratê, şar henekêm keno. Vano vato ti yenî bê, nînî ma zeftîya erşawenî to gênî anî. Ey vano tamam. Hewa zeftî yenî heqaret mi kenî, vano ez yena. Neyse ma vajî 29ê aşm do, 29ê aşm do ay xorto ke 15 ra heta 30. Ay wa delalîyan veynda û vano wa bêrî ode. Her kes yeno ode, axa vano, vano manê enî şehîrî 10 hebî rûsipîyan berê. Yanî rîsipînî. Yanî eka vanî bilirkişi. În zî veyndanê rûsipîyan zî anî wêra de roşenî û vanî axa mersela vano, vano ana way, vano kam heq biko, terbê kamî zaf bo, ez keyna xo dana ay. Ey vanî tamam. Heme roşenî, Emîn zî yeno. Emîn zî yeno, Emîn hin dereng yeno. Dereng yeno wêra manê laskan de roşeno. Milet vana, la şo der, bo der o ca esto, wêra ana wa, wêra ana ca esto. Vano ney, her kes xo cayê pî xo de roşeno. Pî mi manê nigan de roniştê, vano ez zî xo rê manê nigan de roşena, vano cayê mi ewta wo. O wêra de roşeno, niha vano, axa rûsipîyana vano, vano ma kure ra başle bikî? Vanî ma polê raştî ra başle kî. Polê raştî ra, he. Axa vano bonê mi ra bonê. Kam şêro yew tasê awk mi rê to de wa bero. Ez tasê awk wana, wena. Kam terbê jê zaf bo, marîfetê jê zaf bo ma danê ay. A tasê awk de bewlî beno. Rûspî vanî tamam. Ey başle kenî polê raştî ra, îna bik 40 heb xort pê resawo. Tek tek şonî awk wexto dekenî tay estî heyecanlî beno, tas dest kona, tay estî awk vêşî dekenî ser de bila beno, tay estî wexto awk taşenî anî gişt aw dekenî manî awk. Bu gelê embazan, gişt zaf önemli ya. Zaf mêrd ca esto ma şonî misafirê, mesela însan esto awk ano, çay ronano, gêno giştanê xo rê zerê bardax tewşeno ano. Zaf mêrdim esto aywa nêweno. Zaf mêrdim zî wêra aywa kenî, axayîn qebul nêkeno. En son sira yena Emînî. Emîn zî şono aw gêno tasa xo aw dekeno, nême ra keno û yeno tam mutewazî û şekil de yeno awk dano axay, axa weno destê xo gêno sênê xo ser nano, vano afet û şîfa to rê bo axay. O yew waşa tepa agêreno şono. He, he. Ey axa niha ra wonêno. Rûspîyana hewnêno vano şima vanê se? Vanî tamam. Tamam. Vano Emîn, vano ha. Vano lacim to eno terbe kamî ra giroto? Vano mi eno terbe terbesizana giroto. Vano tamam Emîn. Vano tamam. Vano ez keyna mi ez dana to. Ya vano axayim, Allah emro derg bido to, ez kura, keyna to kura, ez feqîr a, ez mihêr a, ez nişna, ez citê lastîkî mi pay çinî, ma mi feqîr a, ma yew xir bidî, çarneno nêçarneno, rûspîyana ewnîn vanî tamam. Ma dayîn to. Ey tamam. Ey xeber dekona polê Serhedî vanî axay keyna xo daya Emînî. Yetîm û çekî jê zî çin o. Xeber vila bena wêra wêra xeber tund ta şona ma jê rê. Ma jê roşena bermena vana lacêm Emînêm, vana wa rekeka pî to zî bibînê, wa ti bidînê. Ma sekî de ne çewê ma esto, ne pî to esto, ne yewê ma esto, ancax ez a, ez zî bermena. O axa Emîne vano şo nihayê xo bigî. Maya xo bigî, ay eşya zî wêra verd merd. Çunkî eşya to rê ewta gêna, ez ban veng kena û ma veynda malay zî danî, marê jê zî wêra de birnenî. O vano banê to ayo, ti yo ma xo bêrê şir dekoy ay ban, ti eka ewta bi, ez zatan saray de yew gurev dana to, ti ay gurev kin, ti dî zamay may. Bu gelê embazan, eyro terbe û marîfet zaf önemli yo. Wexto ke terbe û marîfet kê de çinê bo esto ya, kê zaf çî vinî kenî. Terbe û marîfet esto ya, zaf çî kê rê qezenc keno. Terbe û marîfet altun o, altun o, reşat o. Her kesî het çin o. Her kes nişno ê muhafize biko. Terbe û edeb zaf baş o. Hadê xatir bê şima. Allah şima hemîna razî bo. Înşallah şima ay kes goşdarija şima memnun bî. Hadê xatir bê şima.